leh thlahnâk program. A mun Upa San Uai in tual mâi. A hun date tarik 1, thla 2, 2025, Inrinni sûn. Mipi lasak rualnâk, la nong 281, la min "Ka nungnâk hi par hâwi hen" mi la kan hawng sak lai. Chu nûnah hun serh changtu rang ding hen Pastor Lalvan Khum, Ruma Area Minister, ECC chu kan hawng sâwm lai. Zânah Manglei phuah a dei a. Lau nol hâwi hi asi. Aw ka thlarau, kua na suang rawh. Laikulh nungnâk hi zei mês hi. An hâwi duh ta kal rawh tla chu. Lâwm lo le lâwm hen an thleng. Lel to pha kul hen la an sa. An sungsa Lalpa kawng hen. Aw ka thlarau, kua na suang rawh. Pathian kan Pa duh tak chungnung kan vân mi, laikulh misiam tla nih nangmah malsâwmnâk hen hun kan mang kan ti liau takah, hi laikulh hi chu zungzâl ram a tling lo ruangah, Pu Upa San Uai chu hi mi tual taksa hen hawng kan siam mi asi hâwi hen, a tual taksa chu hi laikulh tual ah ngâi ti kal nawlh ding hen a siam hâwi hen. Kan tuah. Sigan sawm tum kan ik ti ka dira le, sigan sawm sûn ah kan nei a rih. Khawvel ni hi a ral hun ni nakin a in nuam a. Mi thianghlim te len ram Biography of Upa San Uai Loncheu, Happy Hill village, 357 nong Dabuktia Mouza, PO and PS Ruma, 4620, Bandarban Hill District, Bangladesh. Upa San Uai Loncheu hi Pu Thangsiam Loncheu leh Pi Parsim Loncheu karlak ah Lalpa malsâwmnâk ding hen fapa pali leh fanu panih a nei na mi lakah fapa pakhatnâk mi a hawng si. Upa San Uai Loncheu chu 1953 July thla ah, kum ah Bastlang khua ah suak mi asi. Baptisma chang hun 1969 kum ah Mualpi khua Saikah va ah Upa San Uai Loncheu chu Pastor Leitling Bawm kut ah kum 16 a si liauah baptisma chang hen a um. A dam liauah a sinnâk: Upa San Uai hi Reverend Kap Phup, Pu Lalmen, Pu Remlian Lusai leh Pu Saisin sintirnâk tangah Munnuam khua ah pawl 3 tiang sin hen a um. Chumi nûnah pawl 4 leh pawl 5 chu Bastlang ah Pu Ramthang leh Pu Ramthawn Headman sintirnâk tangah primary level chu a dawngh nûnah Ruma Pilot High School ah pawl 7 tiang sinnâk kal. A sinnâk a zawh liau hun ah mi cha thiam kho mi pakhat asi. Primary sin liauah Bastlang thawk hen Munnuam kal chu chawkeng tlûnah to hen a lamkal sawngtu ah a siam. Hi hi Bawmfa tla tlûnah hin Bangladesh ram sungah Bawmfa kan um mi lakah history pakhat a suang mi asi. Âu khawm chawkeng chu rangkeng tlûnah chuan hen a khal ta lo. Hi hi liau zawngah hâwikawm ṭha ruangah chun kan ngâksia liau thawk hen kan kawm ruangah mun khat hen Munnuam ah school kai mi kan si. Chawkeng tlûnah chuan hen. A unau rual um zat, mipa fa, mipa pali, Upa San Uai, Pastor Lalchenthang, Pu Vandamsang leh Evangelist Lalkhawsang. Fa fa, nunau nih, Pi Nuntuang leh Dawtliau Lalzaimawi hi tla an hawng si. Dawtliau Lalzaimawi chu ngâksia tê liau ah a thihtâk na. Met liau leh tlangvâl hun ah hâwikawm ṭenpa, Reverend Lalsak leh Pu Laltuang pa hi an si. Nupi neih dân leh a tê leh fa a neih zat, Upa San Uai Loncheu chu 1975 kum ah Pu Zakhia leh Pi Tum Eng fanu palinâk mi, Pi Sangmen hen an um le, Pastor L. Kap Ding nih kut a sih na. An chan zawng tiang in lo an tuah le, fapa pasarih leh fanu panih, ektê mi pakua a nei na mi lakah mipa fa pakhat chu ngâksia tê liau ah damlonâk hen kum 2000 AD kum ah damlonâk hen a thihtâk na. Chun hmunsawt tak in lo tuah hen a um nûnah taksa damlonâk hen 2004 kum ah a dâwngsung a tê leh fa tla kaltâk hen zungzâl ram ah a dit tâk na le, Upa San Uai chu 2006 kum ah accident fâk tak, kham lakah a tla le, a lu a kuainâk ruangah a thi suak hen, doctor tla sin khawm ah kalpi hen bul sâng hen um le, a thi tiang hen minung pangngai si lonâk, zang chun a lu tla khawm a hawk hen a mit tla man ah, siang khat chu mit phâk lo hâwi hen hawng um. Mit khâm mi khan a phen le, ruang chun mi pangngai lo hâwi um le, damlonâk ta ting hen hawng um. Chun a tê leh fa, leh theihnâk, Pu Vanramlian, Pu Melody, Pu Lemdamtawn, Pasen, palinâk chu Pu Ronnie, aw, tlangvâl Ronnie, Minsanglian, panganâk Pu M. L. A., ruknâk chu Pi Mangaih Valtin, pasarihnâk chu Pi Ram Rinawmpui, pariatnâk chu Let Jimmy, Kenny Roger leh pakuanâk chu tlangvâl L. B. Sang hi tla an hawng si. Tu a neih na zat, tupa panga leh tunu leili an um, ektê hen leikua an hawng si. Tusîn a neih na zat chu mi pathum an hawng si. Hi Pathian malsâwmnâk ruangah chun tusîn tiang chu ko hen an um. Laikulh a dam liau a rianṭuannâk ta. 1971 kum ah Pakistan leh Bangladesh buainâk liau ah East Bengal Regiment lakah kum khat lai kut leh hen kawlsen ah a lût hen a um. Dinâk 1979 kum ah Singdawlte khua Private Master hen sîntirtu rianṭuan hen a um. Kawhmi leiah a thilti leh mawhphurhnâk a ting mi tla, Upa San Uai hi mi thlarau tak asi. Pathian sawrnâk lasak tâwn dah lo mi pakhat asi. Mi thinlung chak leh Pathian sawrnâk labu zawng tla a vawng kho het mi pakhat asi. Solfa thiam leh la thiam tak mi asi. Tê leh fa nawknâi churbu hen Bastlâng khua nungâk tlangvâl murui tla rangah solfa leh la pawl tla sîntir hen a rui na le, la pawl zuamnâk tla khawm ah lâwmman tawngpitu mi sungûl leh mi ṭangkâi tak asi. Hi Upa San Uai hi leitlun tal ka tang khawm leh amah nih solfa, solfa tla hi thiam kho mi, la khawm thiam kho mi, tla sînnâk la khawm ah a thiam mi minung a si liau khawm ah Sunday school khawm ah phatnâk um za tawng mi asi. A tlairâwl tê hun liau thawk hen pulpit ah kai hen Pathian thu sim hen hun a mang le, lasak zâi khawm hum leh Bible theihkaunâk nei mi tak asi. ECC Kawhmi lakah um chung tla hen unit TKP lakah president hen term nih term thum tiang mawhphurhnâk a ting. Sunday school teacher hen local ah sîntirtu asi. Kawhmi lakah ruitu sinâk leh mawhphurhnâk lakah sûm nawn mi asi. Kawhmi lakah veihnih tiang hen Kawhmi pa pangên um nûn khawm ah, a sûm nawnnâk hen mawhphurhnâk a lâk lo le, chumi lakah hin amah ordain ding mi sek, chumi lakah midang an ordain ding hen a kêt lâk kho mi asi. Nih nûnah L. C. Kawhmi lakah duhsaknâk pakhat nei hen, leiruk nih, pali leh kul hâwi hen, chu hâwi hen, rah khawm a nei. Chun thingkung tla lakah khawm ah kâi khawm sele, a khawm thingkung tam kha, tual tum lo hen hawng ka lâwt ti tâwn mi si, thil rêi zât hen. Thing lakah khawm ah kan kâi le, thil rêi lo mah chun tho sele, thing leh chun um le, a kê khawm kha chun a hawng let le, tual ah a tla le, a nang vuat, chu hâwi hen, rah kha ni chu. Thilai ma tam la bai thei lo hen hâwi ni minu si. Chun an duh chem chu Chawngmung. Ti zu nga sa haw luan le tiam mi si. A la duh chem chu van thi in si. Bible duh chem mi, Phuang bu. Nûnah Daniel, ziangahtachun, kan sin khawm ah hin, Daniel zongah, Daniel hapta, sût ta le, Phuang, Israel bu tla lakah, hi bang um mi zawh ta hi, in thu khawm thei kau mi le, Phuang bu, in ma Daniel khat hi in en mi ti Bible lakah. Chun in lo ṭuan le, laikulh khuasaknâk sinnâk ruangah Singdawlte khua mi, a nih liannâk a hâu hen, Private Teacher ṭuan ding hen, Bastlâng thawk hen Singdawlte khua 1979 ah kal le, Singdawlte ah um mi Teacher ṭuan hen um. Private Teacher ṭuan a lim nûnah, Singdawlte thawk hen Bastlâng khua 1980 ah a hawng kîr nawlh. Kum 1981 ah Chawng khua tuah liau, Chawng khua luah masa ten tum rui lakah um tu asi. Kum 1983 ah Suan Mun Ding lei ah nu leh a pa ngâinâk ruangah Bastlâng khua kîr nawlh hen a um. Chu nûnah, Parbatya Chattagram Unnayan Board nih Punarbasan Program a tir tuah mi lakah Happy Hill khua ti hen um mi lakah kum 2001 ah Bastlâng thawk hen Happy Hill khua a hawng ṭhial. Upa San Uai Loncheu hi Happy Hill khua dirh liau ah in tung phun masa le, luah masa ten mi tawng sung a hawng si. Thawk hen chun a thih ri hen Happy Hill khua luah hen hawng um. Happy Hill khua tê leh fa leh tu leh tla hen lâwm hen hun a mang liau hun, Upa San Uai Loncheu hi mi thinglam a si hâwi hen, rianṭuannâk a kalnâk ah, kham lakah tla hen accident fâk tak tawng le, khang lei ah kalpi bulsan hen, a tê le fa nih, pachâ te tam tak si khawm si le, hi a langpang ah hin thinlung pang ngâi um lo ding mun um le, nûnah chun, Happy Hill khua, tungpi hen, tê le fa bulsan hen, um hi ma. Nûnah laikulh harsatnâk ruangah Happy Hill khua thawk hen, fapa Lian Zan Tawn nih Buruak para, Ruma, hawng kalpi le, fapa, amau nu, a fa le, pa le, unau rual nih, thil tê tak hen an bulsan ding ma. Hi, a pa, an bulsan mi hi, a tu le, amau nu tla khawm nih, a thil, nih hi, mâi lei ah, mâu tla khawm nih kan theih ding. Tê le fa tla khawm nih, nu le pa rangah, zei hâwi, mâu le phai nih khawm ah nih, kan zei hâwi bulsan ding. Hi tla hi, an thil theihnak tla hi, nan u up rak en, timi ka muh na rawh, tla hi ka sawr na. Hi, amau le tla, nei na mi khawm, mâi, an thil theih. Chu ruangah chun, tê nih mâi lei khawm ah malsawm ti ma na lai. Chu nunah Upa San Uai Loncheu chu date ni sawmthum le khat, March ni 25, Dadi C M ah, fapa Lian Zan Tawn in, Buruak para Ruma ah, lungkhamnak nih, unau rualchia, pa le dawng sungpa, a tu le tla le, a tusin tla le, laikulh hamhnak tla ma khen, Siamtu Pathian nih a nungnâk chu a lâk hen a sinah a din dawh. Pa San Uai history kan hawng kan tei peuhmah. Serial te kan ti chun a tla hei thaw a tlawng ah chun, tua hin la sak ding hen amah chu kan hawng sawm lai. Zangfah ram khi mi thenhlim tla in a si. Inal ding he kan zuam lo dawh le ang si. Laikulh ram hi an ni nun ni run in kau le kau mai dawk la. A ṭap mit hi a sang lo. Aw, lai hen ka ṭap a hâwi ko liau kha. Rungsung nauhâwi ni na phial ti hâwi ta e. Rungsung kimte lam liau ni kha ka ṭap na an sang ber rung e. Kan ka don ka na unau len dual long tu tla ni. Ka pa tawh khum in liau thiak tuai tawh liau ang a zau si. Ang dal ni reng a um a tlo lai tul la hin a tap sin reng ka dal hawng lo. Aw, ngai hen ka ṭap, dar hâwi ko liau kha. A duhtu zong nih thil min pêk kho. Party le thil pêk, min pêk châwi mah ding hen kan theihter na. Kumi kip branch local party pêk kho asi. A duhtu zong nih party le thil pêk kan pêk châwi ding hen kan theihter na. Hallelujah, ti a het la an hawng re. Lawmhnak tuai lo, a na ti lo. Aw, ngai hen ka ṭap, dar hâwi ko liau kha. Rungsung nauhâwi ni na phial ti hâwi ta e. Rungsung kimte lam liau ni kha ka ṭap na an sang ber rung e. Hâwi. Kan mang mi hi. Kan tawk mi hi. Ka le pa, Dirbun chu ka theih ti he. Kan lei hang na. Ka pa. Theih na tu. Kawm u lak i. Thian mal kawm lak kan ting mi hi chu. Ka ti hen. Ka nei mi hum bak. Ka ti hen. Ka tun le. Pa hi, tua. Tu kan Dirbun tla, kanmah dawng ka lo le, kan Bangladesh ah kawm um tu dawng dawng tla Dirbun hi tu. Sim le tla, mang lo hen kan theih te ko. Tu le pa, tu le na hen kan lo le. Kei mi ni thang bang dawng ta hen ma ngah ni ta um. Kei mi ni, bral kat hen, sini tla dawng, dawng mi ram a tek tla dawng, dawng kat ta hen. Pa. Ka châ. Nih ka ngor thim ka um nih le, thim le zat um dah. Lakah harsatnâk a tuar leh lam. Mah nih, malsâwmnâk a ting mi tê le fa, hawng kan le, tla khawmsele, ti harsatnâk kan lakah. Tam ti hen, ring ri, ka khawm kan um lo, khawm ka khawm kan um lo. U leh nau ta suahnâk sinah mara kan rek. Ka lam chu leh harsatnâk kan tuar bâk mi si. Khawmsele mi tuar dân, ta taksa tuar dân tla hen don chu leh kan ni dawng lam chu khawmsele kan ti ual ti. Ta bu ngai ring la. Khawmsele Pathian nih kan hawng kan bi lut piak chu. U leh ka nau leh mi ram ah tek leh zâm lu khawmsele ina dit lâk kun. Tuna ngai sia khawmsele lung di lian lam chu. Sim ro hen harsatnâk nih a tawng le. Pa nih fa rang a zawk lo, pa nih fa rang a zawk lo, thuang fa nga lak lo, zi mi zi mun lio ah. Nuam tak hen, a tak hau tawh, a din le ei seh. Tawpnâk bawk, kan zauh phetnâk la hi. Chu minung si dah sa lak zing tian kan hau. Chu ka sim lam, a sam ni la. Ruangah, an tuah mi la, dawng phung khawmsele, ka tang ti ak an. An buk ka ei lana, nga a ding ti mi ka man ka, nga sia, en ngau mo hen kan. Isi tiak le, nga sua mi ka tuak le. Kawm tia khat ani chu, lung fiang lo ro ka ngai kan. Mi khawm an ma zei ma thei lo ka ngai kan ka. Ni ram mi kan le kon ni kon ka tawk piak le. Ka nga le, ei kit kon ni si. E koi ti hen, ti harsatnâk ni lio hen keima lawm sula. Ti tak hen, ka dawng sung, unau lawm sung ka sim duh ri. Ka dawng sung ni, phel lonâk maw, ngaihthahnâk hawng nei mi si le. Ka pa chu nei mlet chu rih mi si. Ruangah chun, kei nih chun mipa ka sinâk ngâk hen, ding lei suak mi minung ka si ngai ah, insungah umpi chet tu chu ka dawng sung si le. Zei ma zawn ah, a zawn hun kan thlau piak, zei ma zawn ah, vau tlang kan thlau piak, kan hun kan thlau piak lo si hun sawt tu kan. Pa ngai mi lo lo kan. Kan tu le. Zei ma zawn ah, minung kan sinâk hen kan hak thâu lio kan ka kan hen. Hak ni zan ah kan ni ha. Kan hawng kan hei ti lo. Tak kan le. Thinlung hen ka tawngkai. Tawngkai mi tu le. Ka pa rang ngai nang. Dam lio ah kan bul ni. Lung phat kan ti na. Phat ti na. A rang sawt tan. A ei sing mi ka tu mi lai. Ôi, ka pa, ka ai. Ka pa le, pahnih u, pa, tawt na le, tawt le, ei tel mi. Ka pa ni, ei tu ni kan. Ruangah, pa tu na hin, ni tiang ni ka tawt tak. Tawt, ngen, tiang mu. Ei hi ho hin, pa hi, ka sang ni. Kan ni tu, a sat tak ruangah, ong tek le. Kum khat lai ko kan kun. Kum thu kong chim tu mi chu. Ka dawng sung ni, ka pa a bul mi ṭha zia. Tei chiang ri hen kan dawt nawi ti hen. Ka naupa, tua Emmanuel pa el ti mi mi rama. Poi na ko. Ka naupa nupi ni a bul mi ṭha dau ri hen ka thei ri. Hi chu nupi ni hong ka thei. A sia kun ka ti mi si lo lai. Ko chi hen au ni a bul mi ṭha ten ka thei lo ri. Ka naupa nupi hong ko chi na kat ni lio ah. Ka don mi chu, ka dawng sung ka sin piak. A ki din la ti piak. A sam la ti piak. Chun i ka suk piak chun le ni sa tu a lawm lio ah ni tang ngal chan. I hoi hen kan ka. Kan mak in nak si lo le. Kan pa malsawmnâk tiang kan khur kan bu. Tiang ri hen. I hoi in chawm tu. Kan ne pi le ta la ka ta la. Ti ni au pial mi si. Kan hoi hen. Loncheu vuiliamnâk program nei ding la na hin, rat in kul maya. Jat minung ta he. Rawngbawlpi hoi, tu ta le, tua la. Tua la nak kilu rawn tal tu zawng tla, Lalpa Pathian i hoi hun sung tak, amah Pathian a rokualnâk a hawng lang ruangah chun, hun fa, i khang kan tin kir tu, sawrnâk kan Pathian, a min sawr hen i sa seh. Ri nih a sim mi chu, ngaihsiatnâk mun ah an hen, mithi a tla lo mi chu, ngaihsiatnâk tuarpi a rang ting lo an ti. Lâwmhnâk puai ah va kal hen sawrnâk la sak hen maw, minâk a nei lo chun a lâwmhnâk a rang tingpi lo ti. Tusun ah Pa San Uai hi kan ui. Min pa kan rual taksa dân hen. Sikhawmsele, minung leh mithi chu mun khat um ding hen a tawng lo ro ruangah chun, rawng sungkhur tla khawm nih hin, mi zei mi tla, lungumnâk nei lotu tla leh lung lotu tla nun hen a bang lonâk kha i rokual ka si. Chu ruangah tusun ah hin, lungtu ka si, mi vân nei ka si, Lalpa min sawr um seh. Mi vân nei kan si. Kan thih ni khawm ah sawrnâk la kan sak kho. A thu hen kan la sak kho. Hi kan lungdamnâk si. Hi kan tuai kan sim si. Thu tampi sim ka tum lo le, program lak sawpi ma ruangah chun thiam si bu kan ni ko te ma kan le. Phungthang Ṭha Johan, tuan 5, chân 28-nâk te kan leh na. Hihi ti tla aw, a tik a tlung a ṭawk. Chu tikah chun, thlân ah um mi zawng nih aw-âu an theih lai le, an suak tlung lai. Thil ṭha titu tla chu nungnâk ding hen an thawk nawlh lai le, thil sual titu tla lam chu mawhnâk ding hen an thawk nawlh lai. Hi thu kan rêl a thar Lalpa kan Pathian mal an sâwm piak seh. Amen. Genesis tuan 47 chang 9 kan zoh chun, Jakob nih Pharao sinah, kan pu leh tla chu kum sâng lu an dam. Kei chu ka khual tlâwng kum hi kum 130 cho ka si. Ka dam kar ni tla hi a tâwi hen kham a kai. Tusun ah Upa San Uai lam chu khual hamhnâk zawng chu mâk hen, Lalpa Pathian nih a siam mi thihnâk unah a ding a si. Lalpa min sawr um seh. Hi thihnâk hi vânduainâk a si lo le, mi lungnâk nei lo tu tla nih vânduai ah an sim tâwn a si lo. Pathian thutiam a rang tlingnâk a si. Lalpa min sawr um seh. Vânduai chu si hâwi mi rawh le. Mi vânduai kan ti kho mi tla chu nungnâk dam ko hen a suak liau a rang tling ziar mi kha, a kut bân um lo, a mit um lo, a ke um lo, a dam ko mi kha kan vânduai. Hi thihnâk hi chu kannih lungtu tla rangah chun fângmal chu tual ah a tla tikah a keu hen rah a suah hâwi hen, tual Eden bawhsiatnâk taksa hen chun Pathian ram kan luah lo, unau le tla. Chu ruangah chun hi Upa San Uai nih hin Pathian thutiam a rang tling hen a hawng langnâk chu si. Chumi lakah mithi thâwngthâng chu sim to le, tâwitê hen dam liau um tu tla sinah hin, hi hâwi tâwngnâk kum um ka lo ruangah chun tâwitê hen hawng sim mi duh le, unau tla sinah hin. Daniel bu kha a duh chem ti hen masa history lakah hawng sim to rawh. Daniel tuan dawng lei kan muh mi chu, Daniel rangah a ti piak mi chu, thih tiang hen zuk kai hen um rawh. Na thi lai, sikhawmsele, tik dawngah na lâwmman tawng ding hen an thawk lai. Lalpa min sawr um seh. Hi Upa San Uai tu kan ṭah pi maw. A thâwngthâng an hawng sim chiam le, kei zulu ah ram an rian ṭuan lo. Ṭuan lo. A tê le a fa tla, unau tla, tua kan pa, kan pu, Lalpa Pathian rian a ṭuan piak mi tla hi. Bible ah kan zoh chun, mi ṭha tla chu malsâwmnâk hâwi hen, mi ṭha tla chu theih lamang an si lai ti. A thil ṭha ti tla a rianṭuan tla hi, u leh nau, a tê leh a fa tla nih hin Lalpa rinhsan hluh hen, a rian a ṭuan mi, a ṭuan piak mi Pathian rian hi zei vial ka ṭuan kho bâk lai ti hi kanmah sutnâk kan nei ding ngâi asi. Chun khawng rêl mi lakah Johan tuan 5 chang kul kil kan ni dawng lei ti. Thil ṭha titu tla chu nungnâk an thawk lai. Sikhawmsele thil sual titu lam chu mawh sia hen. Tusun ah Upa San Uai chu thil ṭha ka ti lai ti kho rawh. A ti kho tâwk chu a dih rawh. A tawng tâwk ding kha Lalpa nih ni tawk ma ni ah thawk bâknâk lâwm a. Tua kan i dam liau um tu tla te ne, zei lâwm hen kan tawng bâk a ti mi kha a herh mi asi. Chun, a dawnghnâk, tusun ni ah laikulh nih kan ngaisâng maw, an ngaisâng khawp mi, an huat chem mi, Donald Trump nih a sim mi lakah, ka ngai mi zawng lakah hin, thu herh chem ah mawi hen keimah lakah lâk mi chu, himi tusun hawng sim mi duh le hi, hi pa hen. Anih nih a sim mi chu zei? A pakhatnâk ah, laikulh ah ka thil duh leh ka ngaisâng chem chu hi Bible asi. Upa San Uai hi Pathian thu theih mi asi. Kan kawm mi ah um le kan kawm tâwm ving. Sikhawmsele, kan rui tâwp chin ah hin, Pathian mi tla sunhsak mi asi. Pastor khual tlâwng tla sunhsak mi asi. Meeting leh conference hi a dam lo man ah kal ding a ti mi a dawngsung ka en khawp mi. Churuangah chun, dam liau umtu tla nih hin, laikulh ah ram pa tla mi hi Bible hi an duh chem mi asi. Tusun ni ah dam liau umtu tla zei na duh chem, na duh khangnâk kha na palh sual chun, mawh ti hen na ti lai. Churuangah chun, tusun ah hin, hinah kan pa, kan pu nih a thâwngthâng an sim mi. Ni khat, ni khat chu kei khawm hi, mazân ah, hinah Bawipa George kan Facebook ka thinlung run mi chu, ni khat, ni khat kei khawm hi, Pastor Zârlian ti hen, kei na. Churuangah chun, chumi nih a tling lân ah hin, Pathian thu nung tu hen mi kan herh. Chun, a pinâk a sim nawlh mi chu, a dang sim tam tho le, lakah point kei mi lâk mi. Chu lakah a hawng sim nawlh mi, ka thinlung lakah a hawng kah mi chu zei rih ka ti chun, thil ṭha ti ding hen, Pathian rianṭuan ding hen, ram siam ṭha ding hen chun, kham a ngâi ti. Chun hawng sim nawlh mi chu, chumi zawng lawh tling ding hen chun, thinlung thenhlimhnâk ngâi ti. Churuangah chun, tusun ni ah, hinah, ko tu ka ek ti hen, Lalpa Pathian nih amah lungtu tla chu, amah thu hen a kawmtu tla chu, Pathian thlarau hen rui mi vial tla chu Pathian fa tla an si. Pathian thu hen ka kawm tam zawn, Pathian thu ka rêl tam zawn, ka thinlung khawm a thenhlim mat. Tuah, kan pu, Upa San Uai, kan pa a chang mi, Pathian nih a chawnglawmh ka ti. A tam thlauh chu mi lakah, keimah mitpung ah Pathian nih a chawnglawmh ka ti mi chu, ka sim duh mi chu, ram buai nawlh liauah, Pastor Sawmkop ram pil a ti. Sikhawmsele, Lalpa Pathian nih Mizoram hen ngâk ko ko a chawnglawmh. Lalpa min sawm seh. Keimah lak ngal che lah, tusun ni ah, hinah tuartu dawngsung a tel mi hâwi hen. Ka nu nih ka thih tâk le, Bandarban ah tu ka thil zel ah. Ka dawn mi chu nawk le buai hun liauah, hawng deng sele, kei le fa an hawng tlung. Lalpa Pathian a dam karah hin zei maw thil ṭha chanâk um bâk mi te theihnâk le. Bandarban thawk kan kut leng phet. Kanmah chu zei me kan nei kei beng tak, beng ah tangka tang khat kan nei lo. U le pa khawm bek kan samnâk ah. Sikhawmsele Lalpa nih a tuk le Bandarban thawk kan theihchian tleng ro tak asi ni ting tung a ri pa ra. Lalpa nih a tuk. Tusun ni ah, Upa San Uai khawm hi April 9 kan hawng zo na um lo. Sikhawmsele, Lalpa nih a tik tak ah, a chawnglawmh. Lalpa min sawm seh. Churuangah hin lungtu tla nih hin zei me kan rilh san. Tusun ni ah Upa San Uai nih a lung mi Pathian lungtu asi, lungtu asi kan ti hen. Chumi lungtu lakah hin, thih tiang hen, zuk ai hen, umtu kan si hen. Te le fa tla khawm nih hi lungtu kan sanâk kan lungthiam sak hen. Hi suan ni ah kan zoh chun tin kan ti. Tusun ni ah hin, a thi mi tla hi, kannih ni le kan ding mi si lo. Kanmah khawm kan dawngtu ding asi. Churuangah chun, tuah dam liau umtu tla nih hin, a dawngh chem dak ka tuah chu. Unau umtu tla nih tusun ni ah kan lungkham hen. An kan pêk lo. Churuangah Thufing nih a ti mi chu, thih liauah rose pâr rim phaw tak pêk ngâk hen, a dam liau pache pa pêk khawm. Tusun ni ah lungtu kan a ti. Ni le tang, pi le pu, u le nau, tau pu tak tak si lo. Kan dam kar kan a dawt ding mi si, kan zangfah ding mi si. Kan khual tlung ni tla hi ni khat ni khat chun ding mi si. Churuangah chun tusun ni ah hin, dam liau umtu pisa unau zawng, kan dawngsung zawng tla, tuah kan a dawt mi ngâk hen, Lalpa ram ah, zangfah khuapi ram ah tleng ding kan duh chun, a dawt tawn a zangfah tawn hen, Amah thu a kawm ah thinlung thenhlim ah, Lalpa Pathian lungumnâk nei hen, hi Upa San Uai hi Lalpa Pathian ram ah a dîn hâwi hen kannih khawm nih, chu mi dinnâk mun chu pûktu kan si lo ding hen Lalpa nih a thu thar bawng hen kan sâwm piak seh. Amen. Abraham a Pathian, Isak a Pathian, Jakob a kan Pathian. Tual leh vân siamtu, leh sungah thil zeizawng siam leh Pathian nung. Nangnih tual i den taksa kan siam mi na Pathian thu a um hâwi tak hen, minung chu vawlei ah siam, vawlei ah i nawlh ding i pêk. Pa San Uai leh a tingnâk tla lakah sûnpitu hawng kaltu tla nih hin, hi thlanmual lei kan kalpi lân ah hin a thlahnâk program tla kan a tip liau ah hin, kan a dawngh liau ah, Andra pu nih sinah na poi tak hen, nangnih kan program tla rokual kan mangpi, kan kan zun sawmpi ruangah Hallelujah, Lalpa na min sawr a lâwmtu kan si. Amen. Kan Pathian, minung nih chun tik leh ri tla hi tawng kan nei, chian tik kan nei. Lalpa, taksa thlarau lungkhamnâk leh thâwngthâng thil tam tak sa kan ngâi. Minung kan si, kan chawi, kan sualnâk kan palnâk tla nangmah na zângfah kan ngâi tam le. Lalpa, tusun na min rokualnâk rang nih sûnnâk kaltu zawng tla nih kan hawng hâu, kan hawng suahnâk tla leh na thu, a bîk tak hen te leh fa zawng sûntu a chang mi tla. Tusun ah chu mipi tla kan hawng khawm le. An ngaihsia, an pa chang sele, an pa ngâinâk ni tla hi ngâk hen a pâk mi. Sâm ritu kan zawh chun, ka thinlung leh ka taksa chak lo khawmsele Lalpa ka Pathian nang chu ka chaknâk si. Hallelujah, Lalpa na min sawr um seh. Amen. Anmah lâwng hen an um liau khawmah an pa itnâk, an pa buh pêknâk, an pa rianṭuannâk an um liau khawmah, Lalpa, an thinlung taksa chak lo khawmsele Lalpa nangmah chaknâk hawng lungnâk pêk an rang a chang seh. Amen. Kan Pathian, tusun mipi hawng kaltu zawng tla kawm hen, Lalpa kan khua leh kan vang tla kan tung hen, thihnâk umzia tla theih lotu tla nih thihnâk umzia tla kan tung hen. Lalpa, nangmah rianṭuan ding theih lotu tla nih nangmah rianṭuannâk theihnâk. Lalpa, nangmah zângfahnâk, u leh nau dawngh kan ngâi. Hi program hawng kaltu zawng tla nih hin Peter rangah chun âr khuang nih a thinlung tuah deitu hâwi hen, hi thihnâk hi dam liau umtu tla rangah nangmah kan theih zualnâk rangah a tangkaunâk kan sut kan ti ngiat tla kan si. Amen. Kan Pathian, kan hu sa hi. Hi inthawk hen thlanmual lei kan ko ding tla lak khawmah kan kalnâk ding tla lak ah sui leh bâk awlkhamnâk zei khawm lo ah nangnih thlanmual program in tiang khawm kan tung ti ding hen mi sinah kan ti ngiat tla kan si. Tuah kan Lalpa Jisu Krista zângfahnâk leh Pa Pathian dâwt hen Thlarau Thiang kawmhnâk tla chu atuah leh zungzâl tiang hen ko ti ta seh. Kan malsâwmnâk kan tak seh. Dam liau nun ka rang tla na, lamhnâk mi a suak kho lo. Lâwm tak hen lungrual a tâwi liau ni, zungzâl khua pi Zangfah ram khi